राम राम। आने वाले काबू, दूसरा सेक्रेटरी, अध्यक्ष, ई समदिर मदगुट नावा राम राम। नेंड जो मंता, मावा कैदेन मंता, बती नेट वेरे माकुन ताना बता करे माचिले। नेंडु तमो वेस्तेर, 1998 तगा जो जीवो वाता, तगटल तयार आसी वाने, वाने, वाने इचोर येलाता। नेंड मावा हक्कुन मरटे, नेंड जल, जंगल, जमीन इतर। महगा मंता, बती मट तान कापाड़चेर वा। ई समदी कापाड़ाने तेके मी कमिटी मंता, जो मी मेंबरकु मंतेर, जो इचवीर निर्णय, इतेके सार बदल वेहतोर 500 जो मंते, 60 परसेंट इतेके, कम से कम 150 लोग, 150 लोग मतेकेने मीवा इद ग्राम सभा पीसाता, इद निर्णय हराल आंता। सेलवे सोतेके नन्ना अध्यक्ष यो, नन्ना उपाध्यक्ष यो, सेल नालवीर मंतेर यो बतल। इद मी दृष्टितगा वायना। इद खच्चितंगा वायना, मिरट अचवीर लोकुर मतेकेने मीवा तीर्मानम पास आंता। सेलवे सोते पास आयो। इंके कोन्नी विषयालकुनगा बतल, नन्ना वरुना मेंबर की, नन्ना वरुना बतल की, इंजेर। अद वेरे विषयम, अद वेरे विषयम। इद मावा पीसा चट्टमना लेक्का, इद लेक्कतगा मतेके माकुन इचोर पावर मंते तेके, मावा पावरुन बोरे रोक किया परोर। बस मन उपयोग कियाना। मावा जो मंता इदेन मन उपयोग कीसी, मुन्ने ताकतेके, मा ऊर कांडिरकु मुन्ने चोकोट आंता। मल्ला इंके मावा जाति, रीति, मावा ताकवाल, मावा जो व्यवहार, मावा बदगिर मंता, महगन मंता, बती मरट कीसी मट कमजोरी कीसी हल्को आसेर मंता। इंका मरि मिनगा कोन्नी जागा सूड़तोम टोपी केरसेर मंते, कोन्नी जागा सूड़तोम चोरना केरसेर मंते। तेके अदगिर ममोटे मंदरू, ए अक्का बतल लाकियंतलेट रे इनवर तगा गिरे, अदेन लासी, हर नाटे इद विषयम दायना, हर नाटनु जो ई मंते, मावा विचारकु मंता, ई विचारकु मरट ताकुस तेकेन मरट नेंडू ई आदिवासी, सिलवे सोते बगटुर ई आदिवासी, नेकी सुटकी बगटुर ई आदिवासी, इंजरे। मीकुनु खच्चितंगा वेहवल आता कोन्नी विषयालकु गिरे वड़कतटु उंडे मर मल्ला पर्सनल वड़ककट। कड़क सूड़सेर बेरे गुट्टा वेंता बती तानगा बरे बतलत मट एवा परवड़ी तप्पु आसेर गिर मंता कोन्नी विषयालकुनगा। आ विषयालकुन गिरे मिरट दृष्टिते एच्ची सालू कीकी इंजरे मीकुन बारी देके बेस्ते टाइम बते समदिरक जरा अर्जेंट मंता नाक गिरे। मुन्ने मात्रम मुन्ने वेल्ले चोकोट ताकुकट इंजरे इवराल कोया वेहते मीकुन